Khau. Mâisen ko re, î da ǀaesa khau. Î da mîba ko. Î da mîba ko. Taen ko hâ ǃkhaisa. ǀAe-e da ge ra khau. ǀAe-e. Sa khoe. ǀAe-e da ge ra khau. Sa khoe. ǀAe-e da ge ra khau. ǀAe-e da ge ra khau. ǀAe-e da ge ra khau. ǀNam ka da ge ra tam tao. Surigub ka da ge ra ǁkhō. An ǀgôana ǀaesa watu. Ab suriguba ǁkhōsase hâ. ǀAe-e. ǃGâ te ko re, nēsi ta ge nî sako ǀkha ǃhoa. ǀAe-e da ge ra khau. Khau da ra ǀaes ge.